Longtang surang kajase. Seng Tutsa mina mihak do bai nodik tu. Longtang Tutsa jenga jengli. Seng nu jenga mother tongue a tontang Tutsa ju ba jengli. Nong tong roina do seng jenga jengta di nong, seng jenga ehan ko sam jenga voi jengli. Nong mara do bai effect rang kala ki seng jenga ene donghon, sam jenga ehan donghon la. Nong rere senge seng jenga mat hat tarang donghon vang la. Belam mara ra meaning a senge jat chwe do bose, la jat ke lihik, mong behat van li. Nong ra tungo do seng su problem kanga tim pot pot do, ara su tim lek li ko jange, tom ching mui thing bat mui thing donghon la. Nong ira long lihik a nak tom anga rang tane senge tim e thing a, seng do practice ku thing. Senge e jeng e thing. Jenga la jeng ke ba senge ira behat e bane. Mina veng le tim jat ang bu practice la kuri ke ba senge behat bane. Even belam nga ara, sensor a bathroom hala do, nga ara jing kha ba jing lang do. Nga jing na u, sam jing ne voi jing lang. Ama mong hon la roina do a. Rang tane senge, tontang encouragement seng lak tung na bat mui thing, nyot mui thing, seng jenga mama nga bu longtang e jeng e thing nge. Nong ira dam e, seng jenga senge e rang ke ti, ba belam u rang e hi, nong bu seng Tutsa nok song a do, uniformly tangka, written form a, rang e hi do, a le rang na rang hi do, seng jenga. Mara do ama se holan lan rang hi, mara do ira holan lan rang hi, ira tungo do ama sa kaphak kalak donghon la. Nong ilo, ira long lihik a nak tom ang rang tane vang han, Tutsa jenga jatsu, seng jenga jase tom jengi, seng jenga jase mi rang tom i. Seng Tutsa do, seng script a ta jika. Seng jengli a veng le dialect ang tungkang e, language tang kuka, seng jengli a dialect. Language do ba thong le script je la, eno thong a seng Tutsa ve jengli seng jenga dialect ang tungkang e, seng do script ta jika. Nong senge script la je tungo do senge nija, seng su alphabet ta jika, ba letter ta jika, belam seng do English alphabet do nga ba ABCD ang la lihik, Hindi do ve ang ba ko kho go ang la lihik, na Assamese long jeng long neng do ho ho ang la lihik, e lihik seng do ta jika. Ira tungo do, seng do English alphabet na ba letter long a adopt kuri thing donghon ta, ba mihak long e adopt kuri rum ko ta. Ti me li do, ena na ba e pura sit mok hon i ba, symbol na ba e mok hon i ba, seng script a, rang tane amne time la ki a, resource la ki a, nong rang tane phonetic vet teu la ki la, rang tane dedicated person, esi designated e, rang tane pakna te e mina je do, re ba jin langa. Nong belam tu a seng do ira lihik a mang ang tungkang e senge belam, ara mara adopt kuri rum ta ira senge ban use thing, nong nga rang nga neng, re re mina seng hagi nong, ragi nong, jadi nong, seng script donghon i, seng ira ju ba lalo mi nong tong thing, ba seng ten thun na ram ram e, ira thun nong ba tong thing. Ado seng conversation esit e ni sok ka di. First do veng le written conversation ang la, ado nodik sa, nodik a jing la, nga Tutsa nge. Enong, ado nodik, ba baji tong rum la, nong neng lak tung na neng a conversation hon rum ha, enong first do a vanye jing nyu la li ha. Sek ni ba Tutsa jeng khap ama masa mi rang hiti. Enong vanye veng le sek ni ba Tutsa jeng e jeng lulu jat hiti. Ara ke sa seng do belam changes lang thing anga, ti me li do lang thong a seng a ba jeng a ba jeng li. Enong mu e rang a veng le seng a tanang rang ke, e rang u tanang mi rang ke, ti me li do seng do seng script la je tungo do ba senge practice la je tungo do ang la. Enong re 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 long senge changes kuri bani, senge improvement kuri bani, do senge ve bani, jat bani. Ara esit example je la, seng do mara e hak do ka rang tia seng word long kang ta, e mai ba ara thon tang meaning a ara, ado seng do baji do word je la, ara meaning a ara lu, arang la, ara meaning a. Van, van meaning, esit meaning a. Nong ado veng le, seng do letter long a veng le, ho ho to tong ko la, ado veng le ASIT. Ado veng le ASIIT. No, ado veng le ESIT. Enong ado veng le ESIIT. No, ara lihik a confusion a rap ne seng lak tung nang la. Jing a ba jing sit a jing li nong bu written form do seng su uniform tangka. Nong rot hom a veng le me understanding level do seng it hom hi, ara vanga bu esit nge lihi, ba ara su esit nge lihi, no ara su esit nge lihi, ba ara su nga bu esit nge lihi. Enong thong a ama mo anga ba seng su phak lak theng ba donghon a, ba seng su problem ang theng anga. Rang tane seng do, mara belam seng do, seng language seng script donghon ta, ira ju ne seng vekari do, seng do thon tang seng lak tung na problem ta kang kanga, pura uniform anga. Enong seng ena, mara seng script hisap do, seng e ara, seng su ara word a, tungka, esit nge a. Ara word a, thikka. Esit. Ara esit a thikka seng do. No, chiya wa seng topic a lang la, jengkadang ni kawan. Jengkadang ni kawan. Ema dok de chochat do ba rap ne dak do do. Tim suti liha. Tim jengati veng tange. Ema chochat thiang la nana do ba. Nong mu jangjap bang tinong re re. Jingwang tinong ba seng su tim tangka nga seng su jase ba dong hone ra jingka ba. Nong seng e firstly jingkadang a tim su liha ira rang sok ka ni. Jingkadang. Jingkadang a veng le English do consonants. English do veng le consonants nge liha. Jingkadang ni kawan a ro ba nong ju ba esit word jin form la. Jingkadang helulu u word ta in form ka, kawan helulu anga bu word ta in form ka. Ara nyi a ro ba nong ju ba, esit word in form la. Rang ta ne seng su, jingkadang important, kawan u important. Enong seng jingkadang, seng consonants a, seng su total a 21 angka. Enong reda me, seng a details li belam ar sok ka di. First, seng symbol, main symbol long a ba ara separate, esit esit ang la long angka, ara K, KH, G, NG, same way pura lamma na uma ma angka. Enong, ara first a veng le K, e veng le ira, rot homa tom jadi, ke, ke bu liha. Ba ara KH e veng la khe, uma rot homa ema bong e, jat ranta ni ra symbol a je kola. No ara under bracket na veji la longa, under bracket a veng le, ara seng do IPA symbols long angka, International Phonetic Alphabet. Ara jing thaga nok hoha hote, phonetic vet te mok anga ba he, ara symbol a ve anong he, seng consonant a, seng jingkadang a, aram se mi ve ahe, he su problem tangka nga. Rang ta ne, ara phonetic symbol long angka, phaklak theng tangka. Nong belam, senge, recitation e vede kade, rot homa mamang la, seng jingkadang long, letter long, rot homa mamang hom thiang la, ira long senge belam ve kade. Ke, khe, ge, nge, che, je, nye, re, ti, thi, di, ni, pi, phi, bi, mi, la, va, sa, ha, ah. Once again, ve ve kade. Ke, khe, ge, nge, che, je, nye, re, ti, thi, di, ni, pi, phi, bi, mi, la, va, sa, ha, ah. Rot homa, ena nang tungkang a chari su, ama sa dak dodo ju la, lang la, nong mu tim tangka, re re, senge jare bani, ara mama belam, seng su chepang pang la longa, seng su elang dong hona. Consonant su, seng su hantang koka, 21 ju ba, total a. Enong, senge, jase mi buji rang ta ne, ara ama sok kari, ara first line ni second line a, ara nge a bracket kuri hang lak. Nyi a. Ara do veng seng su sound a veng la English letter do A. A, mara su seng A tani kajing ira. A rot hom a last a do, e thon ko do hom ka li jing thaga ke, ke, last a do A hom hi khe. A last a thon jing a, A sound a kala. No ira do ba seng e sam thun theng, ba seng thung na ra thin theng je, first ni second line a do ba, A na to to bo thon la, seng jingkadang a. Enong third ni fourth line a do veng le, last a do, E sound, English alphabet na ma, English letter do, E sound do thon la. Ti, thi, di, ni, pi, phi, bi, mi. Last a do E sound a kala. Enong, seng do, second last line a do, fifth line a do veng le, ra ba A sound a ra ha la, la, va, sa, ha. E thon ko a. Now, lastly, seng do glottal stop je la, ah. E tang jing ka i do, mara do seng jing a do veng le glottal stop a, e han seng use hi, seng jing a do tang jing e han jing li, nah, kah, ma jing long a do, seng do ah e han jing li ra tung a do, seng do ara glottal stop a je kola. Now next, seng kawan a ve sok ka di. Kawan a veng le seng do seng jing a, seng kawan a veng le total 10 kawan angka. English do veng le kawan a su vowels nge li ko ha. No English vowels a bo thong le bang ngang la. Enong seng jing a do, ba seng language do use kuri ran tan seng e kava na, asi dong hon dum ko ta, asi do seng e use kuri thing ang la, ti meli do seng rot hom a, ira jun e ang tung kang e, mama dong hon dum ka. Ko ta nge a. Enong seng kava na, rot hom a, ve cho sok ka di, seng a, ve hom ka di seng e. A, aa, e, ee, i, ii, o, oo, u, uu. Ara do veng le, kava na do veng le, amasa seng su confusion e phak lak thing, amasa chances e jeng la, ti meli do. Normally seng e ara su ba A nge li hi. No ara su E, I, O, U nge. Nong thong seng jing a do, seng kava na do, seng a rot hom a chen chang la, A a veng le a dong hon la, E a veng le e dong hon la, I a veng le i dong hon la, O a bo thong le ira ra, U a u dong hon la. No double, double ang ta nong ba ira do masa jang hom lan lan thing. No seng e rap ne ne ira, understanding kuri ran ta ne, ara lam e sok ka di. A a su ve a, Hindi do a nge li ha ra, enong double A ang ta nong ba aa. A, aa. Enong E a su veng le e nge pon thing. Double E ve ang ta nong ba ee. I a su veng le i, double I a su veng le ii. Jang hom lan lan. O bo thong le o e, double O u, o. Ira jang hom ka thing o. Enong U, U a veng le seng do u, u. Double U ang ta nong u, same. Double, double ang ta nong ba la so seng e jang hom e thing u nge. Na seng do, va seng kava na, rot hom va i mang la. Na leksi than seng e recitation ve kuri ik seng kava na. A, aa, e, ee, i, ii, o, oo, u, uu. Tanang chan ka nga seng e re re. Ve van ti nong ba seng su ara e lang thon dong hon a. Seng jing dik a do. Va ho jing ve nyot kati ba thong le seng su masa ta fang thing thing ta. Nong bu bilam ba thong le ara seng jing jing ang la seng su problem tang ka nga. No esi ni seng do, masa spelling rule je la, ira cho sok ka di seng e. Seng do mara kava nang ta, A, E, I, O, U a, ira veng le, first mara ang ta ira long a veng le, e tho kava nge li ha nong, A, E, I, O, U a veng le, bi ka jing tang li, ira ba thong le, English word hisap nong seng jing do veng le, ara su, a, e, i, o, u. Mane, jang hom na ka thing, a long a do pura short anga, short to to hom thing anga. Enong, e tho kava na mara do vang ha, jing kha ba do a. Tim a tim word anga do, jing kha ba do mama vang ha, e tho kava na, e phang, lak tung, enong, e thon ko do jingkhapna jia. Nong second a do veng le seng do long vowels veng, long vowels ve jela, e lot kava na, aa, ee, ii, oo, uu. Ara bang nga veng le e lot kava na ka seng do. Nong e lot kava na veng le amang la e phang ni lak tung na lulu vave vang ha, jingkhapna e phang ni lak tung na lulu. Ti ma mali do, last na nga ba, last na dong a ba era do automatically stress dong hon a. Jingthak a tim tim word thon la. Ara example jela, ara do veng le last do seng do vowels, ara thon ko la, ara a. No era do veng le seng e tho ta hom ke angi kava na a. Ara do la, la phang nge ka jing era la, era jing, era do seng do la nge hom ka de do. No ara su na, ara ang la pha. Ama tarang ke angi, ara lihi ka, era ta tung ka nga seng script hisabe ara thik a, golti anga, no ara tung a. Last do, ang ta nong ba osida kava na, thon ending do kava na thok ta ha no automatically era stress dong hon ka rot hom a, chang hom e theng la. No era long a han rap ne ne buji ranta ne senge next video na macho sok kade word formation anga doa. Longtang su lakok mi, sem rong rong longtang chocha de tan, chinya mara senge topic cover kuriti, jengkadang ni kava na a, nong e lalo me hang, thon tang ardo, imthan chinya sok kat ti, ve kat ti ra long, thon tang understanding ti, thon tang thung na thin hi, no ira use kuri inge. Enong, esi request jela, seng channel a growth ang ranta ne, subscribe kuri ve thing. Enong bell icon a fit ve thing, next video ve upload i do, thon tang tom ve cho soki, ba cho jadi, nong jon te dam dong abu, share bak kuri thing, seng jinga seng jat tom i, mi tom i ranta ne, thon tang su, lakok mi.